ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܬ ܓܘܘܒܚ ܦܫܝܛܐܝܬ ܥܠ ܕܐܢܝ ܕܐܡܪܝ ܠܐ ܟܘܬ ܐܙܠ ܠܒܝܬ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܫܡܥܚ ܠܗ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܗܕܝܐ. ܕܐܬܚ ܒܩܪܚ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܒܐܬܝܐ، ܩܡܘ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܐܬܝܐ؟ ܠܐ ܣܢܝܩܐ ܠܗܝܪܬܐ، ܠܐ ܒܥܝ ܗܝܪܬܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܗܘ ܓܢܗ ܦܪܩ ܠܗ ܓܢܗ، ܗܘ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܒܚܫܒܐ. ܐܝܐ ܗܡܙܡܢ ܕܐܢܫ̈ܐ ܫܘܗܪ̈ܢܐ ܝܢܐ، ܡܕܡܘܝܐ ܝܢܐ ܠܕܗܝ ܚܘܐ ܕܫܩܠ ܠܗ ܡܢ ܐܝܠܢܐ ܕܬܝܢܐ ܘܐܟܠ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܗܘܝܢ ܐܠܗܐ ܘܫܠܛܢܢ ܥܠ ܐܕܡ ܘܦܪܩ ܠܗ ܩܣܬ، ܒܘܫ ܨܦܝ ܝܠܗ. ܐܘܦ ܙܐ ܡܕܡܘܝܐ ܥܠ ܕܗܘ ܠܘܛ ܕܝܗܘܐ ܥܡ ܐܒܪܗܡ، ܕܙܝܕ ܠܗ ܕܘܠܬܗ. ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܕܘܠܬܝ ܙܝܕ ܠܗ، ܝܕܥܬ ܡܘ، ܐܒܪܗܡ، ܟܠ ܚܕ ܫܩܠ ܡܢܕܝܗ ܘܟܠ ܚܕ ܚܝܐ ܒܓܢܗ ܒܘܫ ܨܦܝ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܪܒܐ ܝܢܐ problems ܕܝܢ ܐܢܐ. ܐܡܪܐ ܫܩܠ ܠܗ ܠܘܛ ܓܢܗ ܘܫܒܩ ܠܗ ܠܐܒܪܗܡ ܘܚܙܝܐ ܠܗ ܐܪܥܐ ܕܣܕܘܡ ܐܝܟ ܓܢܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܝܥܢܝ ܡܚ ܐܪܥܐ ܕܡܨܪ ܗܕܟܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܗܘܐ ܩܡ ܐܢܝ، ܣܕܘܡ ܘܥܡܘܪܐ ܕܩܡ ܡܩܕ ܠܗ ܐܠܗܐ ܒܢܘܪܐ ܘܟܒܪܝܬܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܢܫܐ ܫܘܗܪܢܐ ܐܝܓܗ ܕܗܡܙܡ ܘܚܫܒ ܠܗ ܓܢܗ ܡܨܐ ܦܪܩ ܠܗ ܓܢܗ. ܐܘܦ ܙܐ ܡܕܡܘܝܐ ܝܠܗ ܠܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܥܕܢܐ ܕܢܘܚ، ܐܢܝ ܕܓܫܘܩܐ ܝܗܘܐ ܩܒܘܬܐ ܒܢܝܐ ܝܗܘܐ ܝܘܡܐ ܠܝܘܡܐ ܘܥܕܢܐ ܒܥܒܪܐ ܝܗܘܐ ܘܟܠܝܐ ܝܗܘܐ ܓܚܟܐ ܒܢܘܚ، ܘܒܚܫܒܐ ܝܗܘܐ ܢܘܚ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܗܘܢܐ، ܒܢܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܩܒܘܬܐ ܝܢ ܚܕ ܓܡܝ ܩܐ ܓܢܗ، God knows ܡܘ ܒܬ ܥܒܕ ܒܝܗ. ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܐܬܐ ܠܗ ܛܘܦܢܐ، ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܡ ܡܥܒܪ ܠܗ ܢܘܚ ܓܘ ܩܒܘܬܐ، ܘܚܪܬܐ ܬܪܥܐ ܦܝܫ ܠܗ ܕܒܝܪܐ ܘܐܢܝ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܡ ܬܪܥܐ، ܘܩܡ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܛܘܦܢܐ ܘܩܡ ܬܠܩ ܠܗܘܢ ܗܠ ܐܒܕ. ܐܢܝ ܪ̈ܥܝܢܐ ܕܫܡܝܥܐ ܠܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܝܢܐ ܪ̈ܥܝܢܐ ܣܛܢܝ̈ܐ، ܝܢܐ ܪ̈ܥܝܢܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܫܘܗܪ̈ܢܐ. ܐܢܫܐ ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܝܠܗ ܙܕܝܩܐ ܘܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܐ ܠܗܝܪܬܐ ܕܗܝܟ ܚܕ. ܐܢܫܐ ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܒܓܢܗ ܡܨܐ ܦܪܩ ܠܗ ܓܢܗ. ܐܬܚ ܓܫܩܚ. ܕܘܝܕ ܒܘܩܪܗ ܡܢ ܡܪܝܐ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܛܠܒ ܠܗ، ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܕ27 ܩܪܝܬܘܢ ܐܡܪܐ ܚܕ ܡܛܠܒ ܐܝܬ ܠܝ ܡܢ ܡܪܝܐ ܘܗܘ ܝܘܢ ܒܛܠܒܐ. ܐܚܟܝ ܕܫܪܢ ܓܘ ܒܝܬ ܡܪܝܐ ܟܠ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܚܝ̈ܝ. ܐܚܟܝ ܐܝܐ ܒܥܝܬ ܡܠܟܐ ܕܘܝܕ، ܐܚܟܝ ܐܝܐ ܒܥܝܬ؟ ܗܘܢ ܓܘ ܒܝܬ ܡܪܝܐ ܟܠ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܚܝ̈ܝ. ܩܡܘ؟ ܐܡܪܐ ܩܕ ܚܙܢ ܒܣܝܡܘܬܐ ܕܡܪܝܐ ܘܦܩܕܢ ܠܗܝܟܠܐ. ܝܥܢܝ ܗܘܢ ܗܡܫܐ ܡܒܣܘܡܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܕܡܪܝܐ. ܚܪܬܐ، ܐܝܓܗ ܕܐܬܐ ܠܗ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ ܡܟܪܘܙܐ ܒܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܡܪܗ ܩܠܐ ܕܩܪܐ ܓܘ ܒܪܝܐ: ܗܕܪܘܢ ܐܘܪܚܐ ܕܡܪܝܐ ܘܫܒܝ ܡܢ ܓܕܘܬ̈ܐ. ܒܣ ܡܘ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ؟ ܡܘ ܕܒܪܝܐ؟ ܩܡܘ ܓܘ ܒܪܝܐ ܡܝ ܗܘܐ؟ ܐܝܬ ܒܪܢܫܐ ܓܘ ܒܪܝܐ؟ ܝܥܢܝ ܚܝܘܢ̈ܐ ܒܗܕܪܝ ܐܘܪܚܐ ܕܡܪܝܐ؟ ܠܐ. ܒܪܝܐ ܝܢܐ ܠܒܘ̈ܬܘܟܘܢ ܕܝܢܐ ܩܫܝ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܝܬܘܢ ܒܫܡܥܐ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܕܐܬܐ ܚܕ ܕܐܡܪ ܚܕ ܕܘܬ ܠܐ ܒܥܝ ܐܬܐ ܠܥܘܡܪܐ، ܕܐܝܬ ܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܒܓܢܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܒܪܝܐ، ܒܪܝܙܬܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܓܘܗ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ، ܝܢܐ ܐܝܠܢ̈ܐ ܒܪܝܙܐ ܕܠܐ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ. ܗܪ ܕܡܚ ܕܗܝ ܬܝܢܐ ܕܚܙܝܐ ܠܗ ܡܪܢ، ܕܝܗܘܐ ܛܪܦܘ ܫܦܝܪܐ ܐܚܟܝ ܠܐ ܓܘܗ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ. ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ ܝܘܡܐ ܒܪܙܠܗ؟ ܗܕܟ ܒܬ ܒܪܙܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐ ܬܘܒܝܬܘܢ ܕܥܪܝܬܘܢ ܘܫܡܥܝܬܘܢ ܠܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܒܬ ܒܪܙܝ ܐܝܠܢ̈ܘܟܘܢ ܕܝܢܐ ܕܠܐ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ. ܐܡܝܪܗ ܡܪܝ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ: ܥܒܘܕܘܢ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܠܚܡܝ ܠܬܝܒܘܬܐ، ܘܠܐ ܐܡܪܝܬܘܢ ܓܢܘܟܘܢ ܐܝܬܠܢ ܒܒܐ ܐܒܪܗܡ، ܗܐ؟ ܠܐ ܐܡܪܝܬܘܢ ܘܕܪܝܬܘܢ ܗܝܒܝܘܟܘܢ ܥܠ ܓܢܬܘܟܘܢ ܒܕܘܓܠܐ. ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ: ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܐܦ̈ܐ ܡܨܐ ܡܩܡ ܒܢܘܢ̈ܐ ܩܐ ܐܒܪܗܡ. ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܐܦ̈ܐ، ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܚܢܦ̈ܐ، ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܩܫܝ̈ܐ ܕܩܕܠܐ، ܡܨܐ ܐܢܫܐ، ܡܨܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܡܩܡ ܒܢܘܢ̈ܐ ܩܐ ܥܕܬܐ، ܘܒܫܚܠܦ ܠܘܟܘܢ. ܩܠܐ ܕܩܪܐ ܓܘ ܒܪܝܐ، ܩܠܐ ܕܬܝܒܘܬܐ ܝܠܗ ܘܪ̈ܚܡܐ، ܕܩܪܒܢܬܐ ܠܒܝܬ ܐܠܗܐ، ܘܚܙܬ ܛܝܒܘܬܐ ܕܡܪܝܐ ܕܝܠܗ ܒܛܠܒܐ ܡܢܘܟ. ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ. ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܓܦܬܐ، ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܦܬܐ. ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ. ܡܢܝ ܫܬܐܣ ܠܗ ܐܝܐ ܥܕܬܐ؟ ܐܠܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܪܐ ܕܥܕܬܐ. ܗܕܪ ܐܘܪܚܐ ܕܡܪܝܐ ܐܚܘܢܝ، ܘܫܒܝ ܓܕܘܬ̈ܘܟ، ܡܕܪܙ ܐܘܪ̈ܚܬܘܟ، ܫܚܠܦ ܘܕܟܝ ܠܒܘܟ ܘܪܥܝܢܘܟ ܘܕܥܘܪ ܠܟܣ ܡܪܝܐ. ܣܒܒ ܩܘܪܒܢܐ ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܩܕܡܝܐ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܘܡܘܟܪܙ ܠܗ ܒܝܗ، ܐܡܝܪܗ ܩܘܪܒܢܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܬܘܒܘܢ، ܒܣ ܐܝܐ ܩܫܝܘܬܐ ܕܠܒܘܟܘܢ، ܘܗܡܢܘܢ ܒܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܗܡܢܘܢ ܒܡܫܚܕܬܐ ܕܡܪܢ، ܗܡܢܘܢ ܒܗܡܙܡܢ ܕܡܪܢ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܗܠ ܐܝܡܢ ܦܝܫܚ ܩܫܝ̈ܐ ܕܩܕܠܐ ܗܕܟܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܙܡܘܪܐ: ܐܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܩܠܝܗܝ، ܠܐ ܡܩܫܝܬܘܢ ܠܒܘ̈ܬܘܟܘܢ ܠܡܟܪܘܒܐ ܐܝܟ ܕܥܒܕ ܠܗܘܢ ܐܒܗ̈ܬܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܡܪܢ ܕܝܠܗ ܒܩܪܝܐ ܕܐܬܚ ܠܒܝܬܗ، ܒܐܡܪܐ ܕܩܠܝ ܠܝ ܦܘܪܩܢܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܕܡܓܕ ܗܕܟܐ ܒܚܫܒܐ. ܐܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܕܐܘܐ ܚܒܪܘܟ ܕܝܬܝܒܐ ܡܘܬܒܐ ܕܒܝܩܐ ܐܝܕܐ ܒܐܝܕܐ ܕܝܠܗ ܣܛܢܐ ܕܝܠܗ ܓܚܟܐ ܒܝܘܟ. ܕܝܠܗ ܥܠܕܝܘܟ ܒܕܐܢܝ ܪ̈ܥܝܢܐ ܘܒܚܫܒܐ ܕܓܢܘܟ ܝܘܬ ܐܢܫܐ ܙܕܝܩܐ، ܣܒܒ ܣܛܢܐ ܝܠܗ ܐܢܫܐ ܫܘܗܪܢܐ. ܘܝܩܕ ܣܛܢܐ ܡܢ ܐܢܫܐ ܡܟܝܟܐ ܕܐܙܠ ܟܣ ܡܪܝܐ ܘܡܟܦ ܓܢܗ، ܝܩܕ ܡܢܗ. So ܐܢܬ ܕܒܝܩܐ ܐܝܕܐ ܒܐܝܕܗ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܠܝ، ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܩܐܠܝ ܠܐ ܟܘܬ ܐܙܠ ܠܒܝܬܐ ܕܡܪܝܐ ܝܠܗ ܩܕܝܫܐ. ܐܢܝ ܕܐܙܠܝ ܠܒܝܬ ܡܪܝܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܟܝܟ̈ܐ ܘܡܪܢ ܐܡܝܪܗ، ܛܘܒܐ ܠܡܟܝܟ̈ܐ ܒܪܘܚܐ ܕܝܗܝ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܐܢܝ ܕܡܓܕ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܐ ܡܪܢ، ܝܐ ܡܪܢ، ܐܚܢܢ ܒܕ ܚܨܘܟ، ܐܚܢܢ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ ܠܦܘܪܩܢܘܟ، ܐܚܢܢ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ ܠܗܝܪܬܘܟ. ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܣܒܒ ܡܓܘܒܝܐ ܝܢܐ ܘܬܘܘܒܐ ܝܢܐ ܟܠ ܝܘܡܐ، ܦܠܫܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܕܝܬ ܝܗܒܐ ܓܢܘܟ ܩܐ ܕܫܡܢ، ܠܐ ܒܥܝܬ ܦܠܫܬ ܘܓܫܢܬ ܡܘܚܘܟ، ܠܐ ܒܥܝܬ ܥܓܙܬ ܒܘܬ ܚܛܪ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܒܘܫ ܣܢܝ ܩܐܠܘܟ ܕܐܡܪܬ ܠܐ ܟܘܬ ܐܙܠ ܒܝܬ ܡܪܝܐ، ܠܐ ܟܘܬ ܐܙܠ ܒܝܬ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܩܕܝܫܐ. ܝܢ ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܐܢܐ ܠܒܝ ܕܟܝܐ ܝܠܗ ܘܢܝܬܝ ܨܦܝܬܐ، ܠܐ ܝܘܢ ܣܢܝܩܐ ܕܐܙܠܢ ܒܝܬ ܐܠܗܐ. ܬܘܡܘܢ ܓܚܘܟܘܢ ܠܓܢܘܟܘܢ ܒܕܐܢܝ ܪ̈ܥܝܢܐ ܘܚܙܚ ܐܢܝ ܪ̈ܥܝܢܐ ܐܝܟܐ ܡܛܝ ܠܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܒܩܪܢ ܚܕ ܒܘܩܪܐ. ܡܢܝ ܩܡ ܫܬܐܣ ܠܥܕܬܐ؟ ܝܕܥܬ؟ ܩܪܝܐ ܬܫܓܝ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܝܕܥܬ ܡܢܝ ܝܠܗ ܫܬܐܣܐ ܥܕܬܐ؟ ܗܒܬ ܐܡܪܬ ܗܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܫܬܐܣܐ؟ ܡܪܢ ܒܦܘܡܐ ܕܓܢܗ ܐܡܝܪܗ ܐܢܬ ܝܘܬ ܦܛܪܘܣ، ܘܥܠ ܕܐܗܐ ܟܐܦܐ ܒܬ ܒܢܢ ܥܕܬܝ، ܘܬܪ̈ܥܢܐ ܕܫܝܘܠ ܠܐ ܙܪܒܢ ܝܢܐ، ܝܢ ܠܐ ܩܘܝ ܐܠܗ. ܥܠ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܦܛܪܘܣ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܬ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܥܕܬܝ ܩܡ ܩܪܝ ܠܗ ܕܝܠܗ. ܩܡܘ ܕܝܠܗ؟ ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܗܘܝܡܘܢ ܗܫܝܪ ܠܓܢܬܘܟܘܢ ܘܠܟܠܗ ܡܪܥܝܬܐ. ܐܚܬܘܢ ܕܩܡ ܡܩܝܡ ܠܘܟܘܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܥܠ ܐܦܣܩܘܦܐ، ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܕܪ̈ܓܝܐ، ܩܕ ܡܪܥܝܬܘܢ ܠܥܕܬܐ ܕܐܠܗܐ ܗܝ ܕܩܢܝܐ ܠܗ ܒܕܡܗ. ܩܡ ܙܒܢܘܟܘܢ ܒܕܡܗ. ܕܡܐ ܩܕܝܫܐ ܩܡ ܙܒܢܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܐܡܪܬ ܠܝ ܠܝܬ ܦܘܪܩܢܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܒܣ ܕܠܐ ܥܕܬܐ ܠܝܬ ܠܘܟ ܦܘܪܩܢܐ ܙܐ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܟܐ ܡܩܒܠܬ ܠܗ. ܣܒܒ ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ ܗܘ ܕܠܐ ܦܐܫ ܗܘܝܐ ܡܢ ܡܝ̈ܐ ܘܪܘܚܐ ܠܐ ܥܒܪ ܠܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܘܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܩܒܠܚ ܠܗ ܓܘ ܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ، ܠܐ ܡܢ ܡܟܪܙܢܐ ܡܘܬܩܠܐ ܚܕ ܦܘܠ ܘܒܛܡܫܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘܗ ܘܦܠܘܛܐ ܐܡܪܐ ܦܝܫ ܠܘܟܘܢ ܥܡܝ̈ܕܐ. ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܕܕܘܓܠܐ. ܘܚܪܬܐ ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ ܐܘܦ ܙܐ ܐܝܓܗ ܕܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܘܬ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ. ܪܒܐ ܒܫܟܪܐ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܡܪܢ. ܐܝܓܗ ܕܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܘܬ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܐܡܝܪܗ، ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܘܚܢܢ، ܓܪܓܐ ܕ53 ܩܦܠܐܘܢ ܕ6. ܘܓܘܘܒ ܠܗ ܐܠܗ ܝܫܘܥ، ܫܪܝܪܐܝܬ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟܘܢ، ܐܢ ܠܐ ܐܟܠܝܬܘܢ ܦܓܪܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܘܫܬܝܬܘܢ ܡܢ ܕܡܗ، ܠܝܬ ܠܘܟܘܢ ܚܝ̈ܐ ܒܓܢܘܟܘܢ. ܡܢ ܕܐܟܠ ܦܓܪܝ ܘܫܬܐ ܕܡܝ ܐܝܬ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ، ܘܐܢܐ ܒܬ ܡܩܝܡܢܗ ܒܝܘܡܐ ܐܚܪܝܐ. ܣܒܒ ܦܓܪܝ ܒܫܪܝܪܐܝܬ ܡܐܟܘܠܬܐ ܝܠܗ، ܘܕܡܝ ܒܫܪܝܪܐܝܬ ܫܬܝܬܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܕܐܟܠ ܦܓܪܝ ܘܫܬܐ ܕܡܝ ܒܬ ܡܩܘܐ ܒܝ ܘܐܢܐ ܒܝܗ. ܐܢܬ ܠܐ ܒܥܝܬ ܡܪܩܠܬ. ܐܢܬ ܒܚܫܒܐ ܕܓܢܘܟ ܬܘܬܒܘܟ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܒܚܫܒܐ ܕܐܢܬ ܒܥܪܩܠܬ ܒܡܪܢ، ܠܐ ܡܨܬ ܥܪܩܠܬ. ܫܡܥ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܒܘܬ ܥܕܬܐ. ܐܦܣܝ̈ܐ 2، ܓܪܓܐ ܕ19. ܒܐܡܪܐ ܒܣ ܐܚܪܢܐ، ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܘܡܫܚܛ̈ܐ، ܐܠܐ ܒܢܝ̈ ܡܕܝܢܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܝܬܘܢ، ܘܗܕܡ̈ܐ ܕܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܦܝܫ ܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ܐ ܥܠ ܒܢܝܬܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܘܕܢܒܝ̈ܐ، ܘܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ ܗܘ ܕܝܠܗ ܟܐܦܐ ܕܩܘܪܢܝܬܐ. ܒܝܗ ܟܠܗ ܒܢܝܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܣܝܪܐ ܥܘܕܠܐ، ܘܟܐ ܓܪܘܣ ܕܗܘܐ ܚܕ ܗܝܟܠܐ ܡܩܘܕܫܐ ܕܡܪܝܐ. ܒܝܗ ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܦܝܫܐ ܝܬܘܢ ܒܢܝ̈ܐ ܡܘܥܘܕܠܐ ܕܗܘܝܬܘܢ ܚܕ ܒܝܬܐ، ܐܝܟܐ ܕܐܠܗܐ ܥܡܪ ܒܪܘܚܐ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܗܘܐ ܠܢ ܗܝܟܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܗܝܟܠܐ، ܩܡ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܗܝܟܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܫܪܝܐ ܝܠܗ ܓܘܘܟܘܢ. So ܥܕܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܕܢ̈ܐ، ܐܚܘܢܝ. ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܫܪܝܟܘܬܐ ܕܡܗܘܡܢ̈ܐ. ܩܡܘ ܐܬܚ ܠܥܕܬܐ؟ ܫܡܥ ܠܘܟ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܩܕ ܡܫܟܪܚ ܘܫܒܚܚ ܠܫܡܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܗܘ ܕܩܡ ܝܗܒܠܢ ܦܘܪܩܢܐ ܒܒܪܘܢܗ ܩܕܝܫܐ. ܩܕ ܫܩܠܚ ܦܓܪܐ ܘܕܡܗ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܡܪܩܠܚ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܠܫܐ، ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܝܘܡܢܝܬܐ. ܩܕ ܡܨܠܚ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ، ܡܨܠܚ ܒܘܬ ܚܛܪ ܥܠܡܐ ܟܠܗ ܘܡܠܟ̈ܐ ܘܫܠܝܛܢ̈ܐ، ܘܛܠܒܚ ܪ̈ܚܡܐ ܘܫܠܡܐ ܕܗܘܐ. ܦܝܫܝ ܦܘܚܠܐ ܓܢܗ̈ܬܢ ܒܨܠܘ̈ܬܐ ܕܟܗܢ̈ܐ، ܦܝܫܝ ܒܘܣܡܐ ܡܪ̈ܥܢܐ. ܐܡܪܐ ܐܢ ܐܝܬ ܠܘܟܘܢ ܡܪ̈ܥܢܐ ܡܝܘܢܐ ܠܟܣ ܚܘܪ̈ܕܩܢܐ، ܦܐܫ ܡܫܝܚܐ، ܘܐܢ ܐܝܬ ܠܗ ܚܛܝ̈ܬܐ ܦܝܫܝ ܡܦܘܚܠܐ ܩܐܠܗ. ܐܚܘܢܝ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܥܕܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܕܢ̈ܐ ܕܐܢܬ ܚܫܒܬ ܠܗ. ܝܠܗ ܡܥܡܪܐ ܘܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܝܟܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܗܕܘܪܐ ܕܡܪܝܐ ܝܠܗ ܥܕܬܐ. ܐܝ ܕܠܐ ܒܥܝܬ ܐܬܬ، ܠܐ ܒܥܝܬ ܥܒܪܬ. ܠܐ ܒܥܝܬ ܥܒܪܬ ܓܘܗ، that's fine. ܐܚܟܝ ܫܡܥ. ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܦܬܐ، ܘܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܦܐܘ̈ܢܐ. ܗܘ ܕܡܪܩܠ ܒܝܝ ܘܐܢܐ ܒܝܗ، ܒܬ ܡܝܬܐ ܛܥܘܢܝܬܐ ܪܒܐ. ܣܒܒ ܕܠܐ ܕܝܝ ܠܐ ܡܨܝܬܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܓܦܬܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܝܠܗ ܥܕܬܐ ܒܓܢܗ. ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܗܕܡ̈ܐ ܕܐܗܐ ܥܕܬܐ. ܗܕܡ̈ܐ ܕܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܡܪܩܠܚ ܒܡܫܝܚܐ ܟܠܗ ܡܘܥܘܕܠܐ، ܩܕ ܡܝܬܚ ܛܥܘܢܝܬܐ. ܐܡܐ ܕܐܟܝ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܫܡܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܐܢ ܐܢܬ ܒܥܝܬ ܚܝܬ ܩܐ ܓܢܘܟ؟ ܕܐܟܝ ܒܚܙܝ ܦܘܠܚܢܘ̈ܟܘܢ ܛܒ̈ܐ ܘܫܟܪܝ ܠܒܒܘܟܘܢ ܕܫܡܝܐ؟ ܘܠܐ ܡܢܫܬ، ܐܘܦ ܙܐ، ܐܝܓܗ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܗܠܐ ܩܕܡ ܕܥܒܪ ܓܘ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܩܪܝܐ ܡܢܐ ܡܓܘܒܝܐ. ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܚܫܐ ܝܗܘܐ ܠܕܡܣܩ، ܝܥܢܝ ܕܡܫܩ. ܒܐܘܪܚܐ ܝܗܘܐ ܒܚܫܐ، ܦܠܛ ܠܗ ܐܠܗ ܒܗܪܐ ܘܦܝܫܠܗ ܒܘܗܪܢܐ، ܘܐܚܟܝ ܐܡܝܪܗ ܐܢܬ ܡܢܝ ܝܘܬ؟ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܝܘܢ ܝܫܘܥ، ܗܘ ܕܐܢܬ ܒܪܕܦܐ ܝܘܬ. ܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܪܕܦܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܣܒܒ ܕܐܢ ܗܪ ܠܐ ܝܠܗ ܡܕܟܘܪܐ ܫܡܐ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܐܝܓܗ ܕܝܗܘܐ ܡܫܝܚܐ. ܐܠܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܪܕܦܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. So ܗܘ ܕܪܕܦ ܩܐ ܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܪܕܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ. ܠܐܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܢ ܕܥܒܕ ܩܐܠܘܟܘܢ ܩܐܠܝ ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܐܢܬ ܠܥܕܬܐ ܠܐ ܒܥܝܬ ܥܒܕܬ، ܠܐ ܒܥܝܬ ܗܘܝ ܠܘܟ ܫܪܝܟܘܬܐ ܡܢ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܐܢܬ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܘܬ ܒܥܝܐ. ܐܢܬ ܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ ܠܐ ܒܥܝܬ، ܐܢܬ ܦܘܪܩܢܐ ܠܐ ܒܥܝܬ ܩܐ ܓܢܘܟ. ܐܢܬ ܓܘܒܝ ܠܘܟ ܩܐ ܓܢܘܟ ܚܝܘܬܐ ܕܡܘܬܐ. ܐܢܬ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܒܐܡܪܐ ܒܣ ܐܝܬܠܗ ܫܡܐ ܚܝܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܡܝܬܐ ܝܠܗ. ܫܡܘܟ ܚܝܐ ܝܠܗ، ܒܬ ܗܕܘܬ ܒܚܝܐ، ܒܐܟܠܐ ܘܒܫܬܝܐ ܘܡܒܣܘܡܐ ܘܦܠܛܐ ܥܒܪܐ، ܘܐܚܟܝ ܡܘܢܫܝܐ ܕܐܝܬܠܘܟ ܐܝܬ ܕܝܘܢ ܒܬܪ ܗܕܟ. ܫܡܥ ܠܘܟ ܪܒܐ ܨܘܚܐ، ܠܐ ܦܘܪܩܢܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܥܕܬܐ. ܣܒܒ ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ، ܡܢ ܣܒܒ ܠܐ ܗܡܢܝܬܘܢ، ܡܢ ܣܒܒ ܠܐ ܝܬܘܢ ܡܢ ܥܪ̈ܒܝ. ܡܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܩܐܠܘܟܘܢ، ܐܢ ܐܢܬܘܢ ܡܢ ܥܪ̈ܒܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܬ ܗܡܢܝܬܘܢ ܗܘܐ ܠܗܡܙܡܢܘܟܘܢ. ܩܡܘ ܝܐ ܡܪܢ؟ ܐܡܪܐ ܣܒܒ ܥܪ̈ܒܝ ܫܡܥܝ ܩܠܝ ܘܐܝܟ ܕܝܬܢ ܐܬܝ ܒܬܪܝ. ܐܚܢܢ ܟܐ ܫܡܥܚ ܩܠܐ ܕܡܪܢ ܘܐܝܟܐ ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܬܡܐ ܝܗܒܚ. ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܠܐ ܡܪܩܠ ܓܘ ܓܦܬܐ، ܐܢ ܝܘܬ ܐܢܬ ܦܐܘܢܐ ܘܠܝܬ ܠܘܟ ܛܥܘܢܝܬܐ ܘܒܥܝܬ ܦܪܫܬ ܠܗ ܓܢܘܟ ܡܢ ܓܦܬܐ، ܫܡܥ ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܐܠܘܟ ܡܪܝܐ. ܐܡܪܐ ܗܘ ܕܠܐ ܡܪܩܠ ܒܝܝ، ܦܐܫ ܪܘܦܝܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܗܘ ܦܐܘܐ. ܒܬ ܒܪܙ ܘܒܬ ܓܡܥܝ ܠܗ ܘܒܬ ܪܦܝ ܠܗ ܓܘ ܢܘܪܐ ܩܐ ܡܩܘܕܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܡܪܩܠ ܠܘܟܘܢ، ܘܐܢ ܡܪܩܠ ܠܗܘܢ ܗܡܙܡܢܝ ܓܘܘܟܘܢ، ܒܬ ܛܠܒܝܬܘܢ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܬܘܢ ܘܒܬ ܗܘܐ ܩܐܠܘܟܘܢ. ܐܝܢܐ ܕܡܓܕ ܡܥܓܘܒܐ ܝܘܢ ܝܐ ܐܚܘܢܝ، ܬܕܩܢܘܟ ܒܣ ܕܦܪܘܩܐ ܕܥܠܡܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܚܙܢ ܡܘܕܝ ܥܒܝܕܐ ܩܐܠܗ ܐܢܬ ܗܠ ܐܕܝܐ، ܕܝܘܬ ܗܕܟܐ ܟܡܘܪܐ ܘܡܒܪܚܩܐ ܡܢܗ. ܝܐ ܐܚܘܢܝ، ܗܒܠܝ ܢܬܘܟ ܘܓܡܥܝ ܠܗ ܟܠܗ ܪܓܫܐ ܕܦܓܪܘܟ، ܝܥܢܝ حواس، ܝܥܢܝ sense ܕܝܘܟ، ܡܢ ܫܓܘܫܝܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܘܡܗܕܝ ܠܒܘܟ ܩܕ ܡܫܟܚܬ ܦܪܡܝܬܐ. ܒܫܪܢ ܕܐܢܝ ܐܘܪ̈ܚܬܘܟ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܘܩܫܝܘܬܐ ܕܠܒܘܟ ܘܚܫܟܐ ܕܗܘܢܘܟ، ܩܕ ܡܒܗܪܢ ܗܘܢܘܟ ܘܐܪܥܘܟ ܦܝܫܐ ܚܦܝܪܬܐ ܘܕܒܗܪܢ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܚܝܘܬܘܟ. ܕܟܘܪ ܝܐ ܐܚܘܢܝ، ܡܘܕܝ ܥܒܕ ܠܗ ܩܐܠܘܟ ܡܫܝܚܐ ܒܘܬ ܚܛܪܘܟ؟ ܒܘܬ ܚܛܪܘܟ ܫܩܠ ܠܗ ܕܘܡܝܐ ܘܬܪܝܓܐ، ܕܗܘܬ ܐܢܬ ܕܘܡܝܐ ܕܝܗ. ܒܘܬ ܚܛܪܘܟ ܦܝܫܠܗ ܝܠܝܕܐ ܓܘ ܓܦܝܬܐ، ܕܗܘ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܠܐ ܡܠܝܐ ܩܐܠܗ، ܘܒܪܝܢܐ ܕܥܠܡܐ. ܒܘܬ ܚܛܪܘܟ ܦܝܫܠܗ ܩܘܢܕܚܐ ܘܦܝܫܠܗ ܡܘܬܒܐ ܓܘ ܐܘܪܝܐ، ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܟܬܐ ܡܘܣܠܝܬܐ ܘܒܘܫ ܟܘܦܬܐ. ܗܘ ܕܝܠܗ ܗܝ ܡܪܓܢܝܬܐ ܘܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܘܡܠܟܐ ܐܒܕܝܢܝܐ. ܩܡ ܫܩܠܝ ܠܗ ܘܚܫ ܠܗ ܐܝܟ ܡܣܟܢܐ، ܐܝܟ ܓܒܝܐ ܠܡܨܪܝܢ. ܗܘ ܕܝܠܗ ܒܝܬܐ ܕܪܗܛܘܬܐ ܩܐ ܟܠ ܡܗܘܡܢ̈ܐ. ܩܡ ܡܓܪܘܣܝ ܠܗ ܒܙܕܘܥܬܐ ܒܪܬܪܬܐ. ܗܘ ܕܝܠܗ ܚܕܘܬܐ ܕܟܠܗ ܒܪܢܫܘܬܐ. ܗܘ ܕܝܠܗ ܟܠܗ ܫܘܠܛܢܐ. ܩܡ ܪܕܦܝ ܠܗ ܡܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܚܫܝܒܐ ܠܡܘܬܐ. ܫܩܠ ܠܗ ܓܢܗ ܘܥܪܩ ܠܗ ܡܢ ܩܛܠܢ̈ܐ. ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܩܛܠܢܐ ܕܡܘܬܐ. ܥܡܕ ܠܗ ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܩܕܝܫܐ ܘܩܕܘܫ ܩܘܕܫܐ، ܒܩܠܐ ܕܒܒܐ ܘܒܨܠܝܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܥܠ ܪܫܗ، ܩܕ ܡܪܡ ܠܘܟ ܡܢܗ ܕܗܘܬ ܒܪܘܢܐ ܐܘܦ ܐܢܬ ܥܠ ܕܘܡܝܐ ܕܝܗ. ܨܡ ܠܗ ܩܕ ܡܠܦ ܠܘܟ ܦܠܫܐ ܘܓܠܝܒܘܬܐ. ܡܣܚܪ ܠܗܘܢ ܘܟܚܟ ܠܗܘܢ ܒܝܗ ܕܫܡܢ̈ܐ، ܩܢܬ ܐܢܬ ܩܐ ܓܢܘܟ ܚܩܪܐ. ܡܘܟܦ ܠܗ ܪܫܗ ܩܕ ܡܪܡ ܪܫܘܟ، ܡܘܟܦ ܠܗ ܪܫܗ ܩܡ ܕܫܡܢ̈ܐ ܘܫܬܝ ܠܗ ܠܚܠܐ ܘܠܡܪܝܪܘܬܐ، ܩܕ ܡܚܠܐ ܠܒܘܟ ܘܓܢܬܘܟ. ܐܢܬ ܕܫܬܝ ܠܘܟ ܡܪܝܪܘܬܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܬܢܝܢܐ ܥܬܝܩܐ ܕܝܠܗ ܣܛܢܐ. ܣܩ ܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܙܩܝܦܐ ܩܕ ܡܩܝܡ ܠܘܟ ܡܢ ܡܘܬܐ. ܐܢܬ ܗܘܐ ܠܗ ܩܛܠܢܐ ܕܡܘܬܐ ܒܨܠܝܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܡܕܥܪ ܠܘܟ ܠܒܗܪܐ ܐܒܕܝܢܝܐ. ܡܚܙܝ ܠܝ ܝܐ ܐܚܘܢܝ ܡܘ ܡܨܬ ܦܪܥܬ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܕܝܐ ܐܚܘܢܝ ܝܘܬ ܓܘ ܚܫܟܐ ܒܚܝܐ ܘܬܚܘܬ ܫܘܠܛܢܘܬܐ ܕܣܛܢܐ، ܘܗܫܝܪ ܕܠܐ ܗܘܬ ܕܡܝܐ ܠܕܗܘ ܝܗܘܕܐ ܣܟܪܝܘܛܐ ܕܚܢܝܩܐ ܠܗ ܓܢܗ ܘܗܘ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܘܠܐ ܕܥܪܬ ܗܘܐ ܠܗ. ܩܠܐ ܕܬܝܒܘܬܐ ܒܩܪܝܘܟ ܝܠܗ ܠܒܝܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܕܩܪܒܢܬ ܡܢܗ ܘܡܡܟܟܬ ܓܢܘܟ ܘܩܪܬ ܟܠ ܐܚܘܢܐ ܕܝܠܗ ܒܚܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܝܘܬܐ، ܕܐܬܐ ܠܒܝܬܐ ܕܡܪܝܐ ܘܫܟܪ ܫܡܗ ܠܕܗܘ ܦܘܪܩܢܐ ܕܩܡ ܝܗܒܠܗ ܩܐܠܗ. ܨܠܡܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪܝ، ܐܢܐ ܪܓܐ ܒܛܝܠܐ. ܘܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ ܢܛܪܘܟܘܢ، ܘܚܝܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܗܘܐ ܒܗܪܢ ܚܝܘܟܘܢ، ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܪܙܝܘܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܦܠܚܝܬܘܢ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܫܡܗ ܗܕܝܐ ܘܟܠ ܙܒܢܐ ܘܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ.